Prince Yerima, Prince Yerima. Min kam mi wayri yiigo kasetji ma, sey ɓooyɗi kasetji kam. Voilà, voilà, min kam wayri yiigo kasetji ma, sey mi wari haa Prince Yerima on, mi laari kasetji kam. Prince Yerima, noy haa ni? Anndi ka, kasetji yaha haa ma ɗon nan. Wakkati am ka kasetji ka ɗon yaha normal. Ok. Ngam puisque jotta ɓe inde pat holla ɓe mbiya to kaset saalata. Ko mi jo acci wurti, haala may sam. Amma min kam mi ɗon wadda ɗum jotta ɗo. Tawi ɗum marcha normal, wala problème. Ok, ok. E noy ko laarani haala kuuɗe jikku, noy tiiɗere ma, noy préparation, jo, mi ngeri heɓu keso ma sam ɗo en tawa ɗum. Ma andi tan feere ɗon, andi ta hoosa hendu tan. Tan ta hoosa hendu, yaake ta ɓangi ba ɓanga be sembe. Ok, ni ka nder préparation. Ɗon nder préparation. Ko yiɗi mbiita fan'en ma kadi yeeso kamera ngal, tibbi en fan'en dara. To mi yetta fan'en kadi, kas kan ɓe reena kujeji kesi ka ɗon wara ni nder feere, taata ɓe soma. Ok, inchallah. On nani kadi Prince Yerima, artiste gonɗo Ngawndere, o préveni fan'en maako, wonɓe Garwa, Ngawndere, haa Marwa, haa wonɓe dans le monde entier, andi kuje ko yaado YouTube ni ko laara. Leno mo album ko ɗon wara to Allah mo. Inchallah.